Dia sonde pili muka. Dan dia sonde makan puji karna orang cari muka sang dia, sonde. Salom, bapa mama semua yang sayang, ini mimbar Unit Bahasa Budaya Gereja Masehi Injili di Timor. Salam botong baku dapa, kotong katumu lai di hari Minggu tanggal 21 Juni 2026. Hari ini beta mau cerita mengenai dua kata bagandeng yang kotong kenal bae. Ini dia kata yang bilang cari muka. Itu kata bagandeng itu kotong sebut bilang ini kata kiasan, kata simbol untuk bilang orang yang omongnya begitu, ma dia maksud laen. Cari muka itu kotong pake untuk sebut orang yang dia pung kerja hari-hari itu dia cari orang besar, orang yang ada pung jabatan, orang kaya yang ada pung pengaruh, orang yang ada pung kuasa ko ator banyak orang. Dia cari, dia usaha deka itu orang ko kas tunju dia pung bae, omong kas makan puji itu orang. Nanti dia lia-lia kalo itu orang su percaya sang dia, su anggap dia orang bae, na dia mulai bajual orang sudah. Dia lia orang yang dia son suka yang bakerja di itu penguasa atau pejabat atau orang kaya itu, dia mulai bajual sang dong. Dia mulai cerita, "Itu orang yang biasa di muka dia bilang dia bantu bapa, ma di belakang dia omong kosong. Te dia itu hanya mau cari ontong sa." Nanti kalo ini orang yang ada pung kuasa, ada pung hak parenta ini su percaya sang dia, na lama-lama ini orang besar ini sonde suka lai dia pung orang yang bantu sang dia. Padahal itu orang yang bantu dia itu son tau apa-apa. Nah, ini yang namanya korban cari muka. Orang son tau hal, dia idup bae tenang-tenang, tau-tau dia dapat celaka dari orang yang ada pung kuasa, orang ada pung pangkat. Karna ada orang suka cari muka, ko pi tusu-hai, omong bikin kaco. Nah, orang yang begini ini bikin rusak masyarakat. Banyak masyarakat yang rusak, banyak lembaga yang rusak, banyak persekutuan yang rusak, banyak keluarga yang rusak, tagal tukang cari muka ini. Nah, ma di Alkitab ada kata bagandeng yang sama juga, yang omong tentang cari muka. Ma dia pung arti juga bukan betul-betul mau cari muka, dia pung maksud ada laen. Itu beta baca kasi kotong di Mazmur 27 ayat 8 dan 9. Ma sebelum beta baca, kotong sembahyang dolo. Bapa manis di sorga, tolong kotong baca ini firman Tuhan, ko kotong mangarti, ko kotong jaga kotong pung idop, iko Tuhan pung mau. Botong sembahyang pakai Tuhan Yesus pung nama. Amin. Beta baca Mazmur 27 ayat 8 dan 9, bahasa Indonesia bilang bagini: "Hatiku mengikuti firman-Mu, carilah wajah-Ku, maka wajah-Mu kucari, ya Tuhan. Janganlah menyembunyikan wajah-Mu kepadaku, janganlah menolak hamba-Mu ini dengan murka. Engkaulah pertolonganku, janganlah membuang aku, dan janganlah meninggalkan aku, ya Allah penyelamatku." Di ini nats ini, orang ini dia ingat Tuhan pung parenta, ko dia mau cari Tuhan pung muka. Dia mau cari Tuhan pung muka. Di sini dia bilang cari wajah Tuhan. Nah, itu parenta Tuhan ada di mana? Itu parenta Tuhan itu, bapa mama, ada di 1 Tawarikh pasal 16 ayat 11. Dia bunyi bilang begini, "Carilah Tuhan dan kekuatan-Nya. Carilah wajah-Nya senantiasa." Nah, ini pemazmur ini baca kena ini, jadi dia datang di hadapan Tuhan, dia bilang, "Tuhan, Tuhan parenta bilang orang musti cari Tuhan pung muka. Jadi sekarang beta mau cari Tuhan pung muka. Tuhan jangan bale belakang sang beta." Dalam bahasa Kupang kira-kira dia bilang, "Tuhan e, Tuhan jangan sambunyi Tuhan pung wajah e. Tuhan jangan sambunyi Tuhan pung muka dari beta." Doa ini, doa ko mau cari Tuhan pung muka ini sebenarnya bahaya juga. Ini orang ini, kalau dia betul-betul mau cari Tuhan pung muka itu, dia mau cari hal. Dia mau cari mati. Tagal di Keluaran 33 ayat 20, Tuhan Allah omong sang Musa bilang begini, "Engkau tidak dapat melihat wajah-Ku, sebab tidak mungkin manusia melihat wajah-Ku dan tetap hidup." Itu Tuhan su kasi ingat begitu. Begitu juga di Yesaya 6 ayat 5. Waktu Yesaya dipanggil jadi nabi, Tuhan Allah kasi tunjuk muka di dia, abis Yesaya taku stenga mati. Ko di Yesaya 6 ayat 5 dia bilang bagini, "Aduh, beta calaka besar, beta pasti mati. Tagal beta su lia Tuhan Allah muka." Kalau bagitu, kalau ini orang ini omong bilang mau lia Tuhan Allah muka, kotong musti mengarti dengan cara laen. Dia bukan sama ke yang tadi beta cerita tentang cari muka itu. Ko omong cerita dia bae ko bikin jatoh orang. Ko cari bikin rusak orang pung nama di orang besar dong pung muka. Sonde. Ini orang ini, dia ju sonde mau mati bodo-bodo. Tapi dia cari muka ini bahasa kias juga. Dia cari Tuhan pung muka dalam arti dia mau deka Tuhan, ko dia tau Tuhan pung mau, supaya dia bisa idop iko Tuhan pung mau. Dia mau deka Tuhan, ko dia tarima Tuhan pung parenta, ko dia idop iko Tuhan parenta. Ini beda deng orang cari muka. Ini orang ini dalam Mazmur ini dia bukan mau bikin celaka orang, tapi dia mau cari tau Tuhan pung mau, Tuhan pung parenta, supaya dia idop iko Tuhan pung mau, idop iko Tuhan pung parenta. Abis lai, dia juga mau ko dia deka Tuhan. Sama ke anak kecil satu yang salalu mau deka deng dia pung bapa. Kalau dia pung bapa atau mama jau-jau dia pange, "Bapa di mana?" Dia pung bapa karja na, dia pi maen deka-deka dia pung bapa supaya dia pung bapa lia-lia sang dia. Nah, ini orang ju begitu. Selain dia mau tau Tuhan pung mau, selain dia mau tau Tuhan pung parenta, ko dia jaga dia pung idop iko Tuhan pung mau, dia ju mau deka dengan Tuhan supaya Tuhan jaga sang dia. Tagal itu di Mazmur juga bilang begini, "Hanya dekat Allah aku tenang." Hanya kalau beta hidup dekat-dekat dengan Tuhan, beta pung hati tentram, beta bisa tidur sono. Nah, kalau begitu, orang yang mau cari Tuhan Allah pung muka itu, dia bukan cari bikin rusak orang. Tapi menurut Mikha 6 ayat 8, orang yang cari muka itu, cari Tuhan pung muka itu ialah orang yang mau hidup dengan rendah hati di Tuhan pung muka. Dia mengharapkan ko Tuhan jaga sang dia. Dia mau tahu Tuhan pung parenta, Tuhan pung mau. Andia orang yang mau hidup di Tuhan pung muka itu, orang yang berlaku adil. Orang yang bertindak adil terhadap semua orang. Dia sonde pilih muka. Dan dia sonde makan puji karena orang cari muka sang dia. Sonde. Dia bertindak adil dengan semua orang. Andia dia berlaku baik dengan semua orang. Iko Tuhan pung parenta. Itu yang dimaksud dengan Mazmur 27 ayat 8, 9. "Kucari wajah-Mu, supaya dekat wajah-Mu aku bisa hidup dan tenang." Amin. Mari kotong sembahyang. Tuhan Yesus, terima kasih Bapa. Karena di dalam nama Yesus Bapa kasi tunjuk Bapa pung muka, Bapa pung sayang kasi kotong. Dalam Yesus kotong kenal Bapa pung mau. Tagal itu Bapa, tolong kotong ko kotong jangan jadi orang munafik yang sangaja puji Bapa pung muka kalo hari Minggu, ma hidup harbabiruk hari Sinin sampe Sabtu. Tolong kotong Bapa, ko Sinin sampe Sabtu ju kotong cari Bapa pung muka, idop di Bapa pung muka, idop iko Tuhan pung mau, idop iko Bapa pung parenta. Dengan bagitu kotong berlaku adil terhadap semua orang, botong sayang semua orang, iko kotong pung Tuhan Yesus. Amin.